Fèlmint, vigoureusement. I l'a pougnî fèlmint. Il l'a empoigné vigoureusement. Fé, fin. Èl satch èst bén trop fé. Le sac est bien trop fin. Fénasse, une grande herbe. Lès fénasses sont bén trop sètches. Les grandes herbes sont bien trop sèches. Armonaque, almanach. Dji wéte dins m'n armonaque. Je regarde dans mon almanach. Armûre, mi-temps en balle pelote. À l'armûre, nos bwèrons bén in côp. À la mi-temps, nous buvrons une fois. Armwêre, armoire. Èl pot èst dins l'armwêre. Le pot est dans l'armoire. Fènièsse, fenêtre. Èl feume wéte pa l' fènièsse. La femme regarde par la fenêtre. Arnachî, mal habillé. Qué gamin mau arnachî. Quel gamin mal habillé. Fèrâdje, action de ferrer. Il a yeû du mau avou s' fèrâdje. Il a eu difficile pour ferrer. Arnaga, gamin difficile. C'è-st-in vré arnaga. C'est un vrai gamin difficile.